بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sia tanu den sa, atawa ka kontinuan tanu su mga tanda nu kabangkit nu dunya, sia tanu nakataman sa ika-58 a tanda, أن ينطق الرويبضة. Pedtaru kun su pembetuan sa Ruwaybida. Tain i nia ba Ruwaybida nia? Matawan tanu tain i nia ba sa hadith nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa satiman a mga hadith nin, سيأتي على الناس سنوات خداعات. Tapos linabit nin sa tu ba mga, isa sa mga tu ba, وذكر منهم وينطق الرويبضة. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabensabenar, aden mga timpu, aden mga ragun a mga budtud a mga ragun. Mga ragun a kena makatidtu, kena matidtu a ragun. Makauma sa mga tau. وذكر منهم, agu linabit nin su isa tu ba, tanda nu tu ba mga ragun atawa ka mga mizat, atawa ka simat u tu ba mga ragun, tig in, وينطق الرويبضة. Isa run na pedtaru kun su pembetuan sa Ruwaybida. Tain i nia ba Ruwaybida nia? Inidsa nu mga sahaba su Rasul sallallahu alaihi wasallam, وما الرويبضة يا رسول الله؟ Tig iran, tain kun i nia ba Ruwaybida nia? Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. Tig in na su tau a da katagan nin, su mama a da katagan nin, su mama a ignorante, يتكلم في أمر العامة, pembitiaran nin, pa-issue nin su mga issue a publiko a issue a da kasabutan nin run, da pakialaman nin run, da rekanin run, ugaid peludepan nin den. U ilayn tanu saguna a timpu na benar bun i namba. Ka ilay tanu den i nia ba mga ragun a nia, budtud a mga ragun, aden den subra kadakel a mga tau, mga manusia, pagiling siran sa mga alim siran, pagiling siran sa tuna san, ia nian pembitiaran su mga galebekan u mga kaped ian a mga manusia, galebekan u mga publiko a mga tau, galebekan a kanganggula sia sa dunya nia, kanganggula sa darpa nian, ugaid da pakialam ian run, da kasabutan ian, di ian kasabutan, ugaid pembitiaran bu, pelapat ian bu, para bu makapayag siran, atawa ka makatuna san i kahanda niran. Taman sa tuna, taman sa nakataman den i nia ba mga tau a nia, mga Ruwaybida nia, kinambuat ian, taman sa pendawayn iran den su mga ulama tanu sa daway a da nakatidtu a daway, daway a da sabut iran run, daway a kena niran dait pendawayn su mga ulama tanu. Kagia maitek i ilmu nian, ignorante siran, inu antu kapendaway nu intuy, alim ka nan? Inu anan kapendaway nengka, ka mas masela i ilmu ka sa rekanin? Amay ka aden ilmu nengka a masela, na kapakay pendawayn nengka, ugaid daway a matidtu, ka na aden mga daway a pakasugat, aden daway a kena pakasugat, aden daway a kahanda lun na pembinasan nin su kaped nin, aden daway a kahanda lun na para maumbayan u kaped nin su nalimban lun sekanin, nalimbanan nin. Kailangan kasabutan tanu sia i su mga ulama tanu a nia, mga a'imma tanu a nia, mga sheikh tanu a nia, mga ustad tanu a nia, dikena menem di kapakay pendawayn siran, ugaid kena menem uman satiman bu a limban iran atawa ka tuna san na pendawayn den lun siran sa daway a da pan nakasugat a daway. U pendawayn ka siran na daway ka siran وفق ضوابط. Aden ukit a nia kandaway, daway a matidtu, daway a ia kahanda lun na para makatidtu, maumbayan u tu ba a alim, maumbayan u tu ba ustad su nalimbanan nin lun. Aden sia pan nakatidtu i nataru nu nia ba, su midtaru sa nia ba a bitiara, tig in, إذا أردت أن تحطم مجتمعا فابدأ بالقدوات فيه، وعلى رأسهم من؟ Ala ra'sihimul imam. Tig'in, amayka kun ganan kabinasan su timan a society, su timan a darpa na ya kapunan-punay ataw ka ya paganayan a binasa'i ka su mga qudwat, su mga kaunutan run sa tu ba a darpa. Agu ya puntu kiran su mga kaunutan tu su imam, su alim, su sheikh. Ika-59 a tanda, an yusbiha as'adun nasi bid dunya Luka' ibnu Luka'. Ya kun mumbal a pinakamasaya, pinakakawasa a mga taw siya sa dunya si Luka' ibnu Luka'. Tini niya ba, si Luka' a wata nu Luka'? Tini niya ba Luka' niya a wata nu Luka'? Antu hadith pidtaru Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La taqumu as-sa'ah hatta yakuna as'adan nas bid dunya Luka' ibnu Luka'." Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenar, di mauma i kabangkit sa dunya, di mabangkit su dunya, taman sa ya pinakakawasa, ataw ka ya pinakakasaya, ataw ka pinakamapiya i uyag-uyag'in sa dunya, si Luka' ibnu Luka'. Tini niya ba Luka' ibnu Luka'? Su mga ulama na nakambida-bida siya ba siran sa maana nu niya ba, tini niya ba a taw, tini pembedtuan sa Luka' ibnu Luka'. Si Al-Manawi rahimahullah tig'in, ay la'imun ahmaq dani, ibnu la'imin ahmaq dani. Tig'in na inuranti, masingit, agu marat a taw a wata nu inuranti bun, agu masingit bun, agu marat bun a taw. Si Al-Qari manem rahimahullah tig'in, radi'un nasab, dani'ul hasab. Yani maana na mababa i, ataw ka masama marat i pamilya nin. Su napunan nin. Agu dani'ul hasab, marsik ataw ka marat bun su background nin. Si Tahawi manem rahimahullah tig'in, la ikhtilafa fi ta'wilih 'inda al-Arab, annahu al-'abd aw al-la'im. Tig'in da nakabida-bida su mga Arabu sa kinamaana niyan sa niya ba a Luka' ibn Luka'. Sa langun siyan nakapagupakat. Nakabibida siyan sa mga sifat'in. Ugaid nakapagupakat siran sa niya ba a taw si Luka' ibn Luka' abd, uripen, la'im, masingit bun. Uripen a masingit. Sekanin i kun bala mga datu, sekanin i kun bala pinakakawasa siya sa dunya ataw ka pinakamasaya siya sa dunya. Niya ba a hadith na ya nin maana su gay a mauri, su gay a kabangkit sa dunya, di makauma taman sa niya ba a taw si Luka' ibnu Luka', sekanin i makandatu siya sa dunya, sekanin i mumbal a pinakakawasa a taw siya sa dunya, ataw ka pinakamasaya a taw siya sa dunya. Sabap sa tuna? Sabap sa pegkaitek den su mga taw a mga malimu, pegkaitek den su mga taw a mga matitu, pegkaitek den su mga taw a mapuru i agama nilan, ya den makalapat siya sa dunya na su mga taw a mababa i agama nilan, mababa i background nilan, agu marsik i parangay niyan, marsik i mga galebek niyan. Agu aden pan siya a hadith. Su katikilala su hadith ni Jibril alaihi salam, hadith mashhur i niya ba hadith. Su kinaisa niyan sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Akhbirni an as-sa'ah," tapos sinumbagan u Rasul sallallahu alaihi wasallam sekaniyan, "Wa ma a'lamu biha, wa ma adra biha a'lamu min as-sa'il," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, tig'in, yani maana na ya bu makataw run su Allah subhanahu wa ta'ala. Tapos su Rasul sallallahu alaihi wasallam pidtaru nin ataw ka su Jibril, inisan sekanin, "Fa akhbirni an amaratiha," tuna kun i mga tanda nin, na su Rasul sallallahu alaihi wasallam linabit'in su tu ba a mga tanda, tig'in, "Wa idha ra'aital hufatal ura ri'a ash-shah yatatawaluna fil bunyan." Aw antu a lafaz tig'in, "Idha ra'aital hufatal ura as-summal bukm mulukal ard, fadhalika min ashratiha." Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, amayka kumelay ka den su mga hufat, su mga dati nira siran, al-urat, da mga balegkas iran. Kena niya maana di pabalegkas. Ugaid mga simple bu a mga tininas, mga simple bu a mga balegkas. As-summal bukm. Su mga di pakataru, di pakakineg, mulukal ard, siran i mumbal a mga datu siya sa dunya, siyan i pegkapet sa lupa sa dunya. Fadhalika min ashratiha, yani mana saben-sabenar tu den ba su mga isa kanu mga tanda nu kabangkit nu dunya. Si Al-Hafidh rahimahullah, tig in as-summul bukm, ya sabab sa kinambetu sa rekiran, kinalabit nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa niya ba mga tau, summ, bukm, di pakakineg siran, di paka taru siran, na mubalagha bu i niya atawa ka inipagitsan bu i niya sa rekiran sabab sa subra i kainuranti niran. Di nilan pakantapan atawa ka pamakinegen nilan su mga ilmu, ugaid palyu manem sa tangila nilan a ikaduwa. Agu su mga mata nilan pan atawa ka su mga ngari niyan, di niyan panggamiten para sa kapanuntut sa ilmu, kagiya subra i kainuranti nilan. U ilain tanu na benar bun i niya ba kagiya minepun den i niya ba a tanda. Ka u ilain tanu i mga datu saguna atawa ka mga kangunutan a niya, na madakel bun sa rekiran a kangunutan atawa kena manem kangunutan ugaid mga kawasa a niya, mga mapiya i uyag-uyag niya, na subra i kainuranti niyan atawa ka subra i karat iran atawa ka karesik u parangay nilan, karesik u galebekan niyan atawa ka tunasan. Ika-60 manem a tanda na ittikhadhul masajidi turuqa. Su mga masgit kembala mga lalan bu. Kena den kanggugula su tidtu a kanggugula atawa ka tidtu a galebekan a sabab nun pinatindeg su masgit, para pedsimban su Allah Subhanahu wa Ta'ala, para pakasiken su tau sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugaid na ya den pimbaluyan nu mga masgit na naumbal na mga lalan bu a pagukitan u mga tau, pagukitan u mga manusiya. Aden siya a hadith, tig u Abdullah bin Mas'ud, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Inna min ashratis sa'ah an yamurra ar-rajulu bil masjid la yusalli fihi rak'atayn." Wa fi riwayah, "Wa hatta tuttakhadhal masajidu turuqa, fala yusjadu lillahi fih." Agu aden pan siya riwayah, "Anna min ashratis sa'ah an tuttakhadhal masajidu turuqa." Tunay mana nin tu? Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Inna min ashratis sa'ah," saben-sabenar, isa kanu mga tanda nu kabangkit nu dunya, na su tau, su mama, pagukit sekanin sa masgit, di pedsambayang lun sekanin sa duwa ka rakaat. Aden manem riwayah, yani mana isa a tudtulan, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa hatta tuttakhadhal masajidu turuqa, fala yusjadu lillahi fih." Na saben-sabenar, kembala niya ba masgit a niya lalan bu, pagukitan u manusiya bu, pagukitan u tau bu, pagukitan u mama bu, na la yusjadu lillahi fih, di pedsujud sekanin lun para kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagukitan nin bu. Agu aden manem riwayah ikatelu na, "Inna min ashratis sa'ah an tuttakhadhal masajidu turuqa," tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenar na isa kanu mga tanda nu kabangkit sa dunya, na niya ba mga masgit a niya kembala lalan bu, kembala magidsan sa museum atawa ka tunasan a pagukitan u mga tau bu, patulad bu siran, di niyan penggugulan su tidtu a kinambaluy sa niya ba masgit, para pedsimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, para pakasiken su tau, su uripen nu Allah, sa rekanin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya namba a galebekan, na namba a galebekan, kaukit bu a nan sa masgit, kena inan pakapapuru atawa ka da ta'zim lun kanu niya ba masgit a niya, niya ba i Baitullah, niya ba i walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da inumbal i niya ba masgit a nan para pagukitan u mga manusiya, pagukitan bu atawa ka pedsagadan bu, di, inumbal inan para pakasimba su kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, para pakasiken su tau kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agu ya mas marat sa nan na kangailay tanu saguna timpu na subra a kadakel a mga masgit atawa ka mga maslan a nan a mga masgit, siya sa mga Islamic country, siya sa mga darpa nu mga Muslimin, siya sa darpa nu mga Arabu, na inumbal manem a mga museum, su mga suyyah, mga tourism, pagangayan niyan niya ba masgit a niya, para patutulad bu siran atawa ka aden pan mga babay, pamuludep siran sa masgit, mga kangailay su mga aurat iran. Pakataday niyan den mambu. Uya pan mas marat sa nan, amay ka su sambayang ka ta'attal, ka kandan su kasambayang sabab sa niya ba mga tourism a niya, patutulad siran, pangangatan pan i kapasad iran. Ika-61 manem a tanda, ghala'ul muhuri wal khayli thumma tarkhas. Tunay mana nin tu? Yani mana na pekapuru atawa ka pekaregen su mga sunggudan, agu pekaregen su mga kuda. Taman sa pakataman den sa line, di den pegkaregen paruman, tapus pembaba menem. Taman di den pegkaregen taman sa gay a mauli. Aden siya hadith, si Abdullah bin Mas'ud i nagtaru lun, tig'in, kana yuqal, tig'in na nataru sa, aden kun nakineg'in, inna min ashrat, ebpun kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna min ashratis sa'ah, wa dhakara minhum, wa an taghlu muhurun nisa wal khayl, thumma tarkhas fala taghlu ila yawmil qiyamah. Niya ba hadith rawahu ath-Thawri. Wa fi riwayah, fala taghlu abada. Tunay maana nin tu? Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna min ashratis sa'ah, saben-sabenal isa kanu manga tanda nu kabangkit nu dunya, na an taghlu muhurun nisa'i wal khayl, ya nin maana pegkaregen su manga sunggudan nu manga babay. Agu su manga kuda, pegkaregen i aragan iyan, thumma tarkhas, tapus pembaba menem i aragan iyan, fala taghlu, tapus di den, saben-sabenal di den pepuru paruman, di den pegkaregen paruman, taman sa gay a mauli. Agu fi riwayah, fala taghlu abada, taman sa taman di den pepuru sa raman. Niya ba karegen a manga sunggudan na niya ba isa kanu pinakamasla a problema siya sa society tanu, siya sa dadarpa tanu. Kagiya subra i kadakel a manga resulta nin a kena mapiya. Ya pinakamapayag a resulta nin na kalet su kapangaruma nu mama, kalet su kapangaruma nu babay. Tunay sabap'in intu? Pakanggula siyan sa pembedtuan sa zina, pakanggula siyan sa manga maratanan, pakakuwa na siyan sa kena karuma siyan. Sabap sa di pakapangaruma siyan kagiya maregen su sunggudan, na da niyan panatimu su sunggudan iyan. U ilayn tanu saguna timpu pan, niya ba kapangaruma niya na naumbal a tijara maliya. Mana inumbal a mana dagangan. Kena sa pagumbal sa usra, pagumbal sa pamilya, pagumbal sa tunasan, para pegkadakel su society tanu, pegkadakel su manga muslimin. Kena, ya kahanda san mana dagangan. Uman i isa pepurun'in su sunggudan u wata nin atawa ka ipedsandag'in su kadakel atawa ka kasla nu sunggudan a kinasunggud sa kanu wata nin, mana den naumbal a mana dagangan, tijara maliya. Agu nalipatanan tanu a sekitanu a manga Muslim su hadith u Rasul sallallahu alaihi wasallam, a pidtaru nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairus sidaqi aisaru, tig'in na ya kun saben-sabenal a pinakamapiya a sunggudan su pinakamalebud a sunggudan. Agu pidtaru nu Rasul sallallahu alaihi wasallam pan, khairun nikah aisaru, ya kun pinakamapiya a kapangaruma su pinakamalebud a kinapangaruma. Kena su pinakamaregen. Agu aden pan siya hadith a linabit u Aisha radhiyallahu anha, ebpun kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig'in, "A'zamun nisa'i barakatan aisaruhunna sidaqan." Ya kun pinakamapuru i baraka atawa ka pinakamasla i baraka nin sa kanu manga babay na su pinakamalebud i sunggudan nin. Agu maitu bun ba su manga kuda. Pegkaregen su manga kuda, taman sa makataman den sekanin sa line a di den pegkaregen, tapus embaba den. Di den pegkaregen taman sa gay a mauli, di den pegkaregen taman sa taman, taman sa kabangkit sa kanu dunya. Siya tanu bu taman niya ba episode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.